Takhu rao tini yo nougkha taskouh houhsing yo aphih nang khe ye, tini yo bakhouh yakhosni skang wo, bsing yo houhsing yo aphih nang khe ye thoi ja ha. Bsai bai boh mi hing ye chung khna ou. Are bo panda wo tini yo bo aphih rao bo chrai bsa ni tini bo thoinai ni takhu khurao kma sa khna di. Bo thoimo khe Kanchanpur sub division ni Kanchanchhara ADC village ni bsing yo sei. Tini yo aphih ha rao pho se tini yo kha si ya khe steh por steh, steh por steh khe se bsa khrouhtham, khrouhbroi kaja ou. Hing khe tini yo chrai kha si ya, tini mai khoimo toi kangmo maha se si ou. Uana chinta wanma maha pho si ya khe se taoh wo ongpai ye tong ou. Tini yo sa ye khnari ou abo chrai bsa rao. Mma le thoi yakhosni phuh wo mai ma chá nang ya, mai ma chá ya bai se tini yo akhe ong ye thanng ha hing ye, amung le aidroih ni mai se chá ya khou hing ye sa ye khnari ou. Tini yo brang mai khoimo toi kangmo maha se si ou. Maha uanatma, saohthaima pho si ya. Tini yo sakthanng wo siya roi sikloh ye tini yo thanng sunaroi ong ye tong ou, nrao brang joto jodi se brao no khaphang muhtoi bai khe ye tini yo brao no khatoi so nuhja khe nrao chuba mai khe chubalai di. Taoh wo brao no khe Anando Bazar PS ni bsing yo tini Khasnam para hema wo zaga wo se bini biyong roi song, biyong song achaimo takhu khubo aphih rao no tnang ye thannglai ja nai ha. Are bo panda wo nai ye betha kha, muhtoi krai phi ou. Bo video no pai ha. Bo ni loge tini yo Anando Bazar region YBA rao phai ye thoi mang no nang phailai ja ha. Ma bai bu ya, ong thang bai bu ya. Wa bai. Bukti bukti yo bu ya, ong thou bo photo bu. Parang to khe sani. Bo ro la tire ni. Tre le khe. Sadi, sadi, kaham. Okai sadi, ape, dala sidi, ta. Chung tong ni loge bo. Mukung rao ka suamo rao sabali ni ba. Abo mukung thik somdimo rao, bo din ma wo thik somdimo rao, tei sadi, mo bo rao sadi, sadi. Kaham ma khe sa. Tai nai ra ta kong song. Bole ke ma sijaya ko. Betul ya. Abo da. Ti ya la o, no o, bo, ta o ke bo, bro, bro, ta. Oh, ai no o se abo. No, kya ke no o, hok ra ta kya. Je mai khoimo ma si ja nai. Bro. Ma si. Amo le mai ma chá ya khou. Khai ko ma le mai ma chá ya khou, ti abo lai ko, ai chu ma no. Mai ma chá ya khou, mai song dro kho. Ba phi sam de. Bo, bo, sam. Mai ma chá ya khou. Mai ma chá nang ya bai ma thi ni. Abo, sima rao ka suah ye, bodin ma rao buah ye, mphang rao bai buah mo no. Bohouh wo khe bo ka se ye, ka su ye buah ye. Abo khe khi rao bai khouh ye. Thang po, boro pho bo prai chok de ha, ma ha khe stoi kuru thang pai po. Prai chok de ha, chok ya po. Akhe je boro hospital wo je nuhnai ma bo tham ha na. Akhe tham. Chung le koi mi ya ha ni, atta se sok pai jao, chung bo gari mai ya ni. Nung khe abo bini ma klái ha? Ang khe bini abo thoinai ma ni hna khe. Ang khe. Sar bo je kauboi hathái yo je matang thoilai yo hing khnamo le brekhe brekhe thoi nang khe nung jora report. Chung to miya je sarui ta duita arai ta wo ta khobor nai ha. Aro je kauboi hathái yo sai. To paribarik ta poribar ni tui le. Kobong lai nang bong lai ye sar su bong lai ha to lai. Emo je aro paran du no bong. Abo je kla hani, bini hani bini para o broi male keha bo kroi ba aro na. Khe brao ni aro ase mo no, ambulance no phone khe, khe ambulance no hospital o tilai no, treatment rok ma rok khe ri ha. Khe khe high, besi bak high pressure tong ye, doctor bo report ko di. Khe mo je khe, khe bung expire ma kok ka so khe ya. Khe bung khe police chung thana staff rok phai, phai ba, khe glass door no, mo no ma te ya. Mi awom sa tain rok to em klai no sa. Roti amo to prai sare dosta de bsa hindi. Horni. Horia. Salni. Hah. Thoinai ni mung le kma? Thoinai mung khe emne to respect thoi ya. Bohon ki, hingkhe asol alliance khe bo respect. Bini bosi rao le bsa? Bosi khe 37 bosor. Msai mung khe bo Nipendra. Acha, khe tao msai le bro bo tong, abo jora le sisi. Msai no to emni to thana ni je ain mote no bro no je guardian. Bini je thoinai ni guardian rao complain khe khe, abo complain ni mutabik bono specific thana o ekta case register ong ye, bono arrest arrest khe no court o chalani khe. Already court o. Court o. Hingkhe bo thoinai no bo PM TM khe ya phai no, ayu to ang ya phano, ang to nangkhruh phimba je ang simon jora o, samon kau se, khe PM TM khe ya phai no, to ang hand over khe phai ba, dead body hand over khe phai khe, ta guardian rao no mo kau ma to se. Bsai ni mung le tma mung? Bsai mung ni Nipendra. Para khe bini? Para khe ta bo Rupoji para, ta bo hathai bo yo. Thana chini Kanchanpur. Tui mthoh ni ong ye tini oro, chung tamo dei khe tini oro bihih bsai phelai ye tini oro thoi ha hing ye khna ou. Hingkhe keha broi houh nang thoi mi hing ye khnamo ni bsing yo, nang le mtui mthoh ni ong ye tini oro brouh bang khe gari thai bathaoh ya khe nuhsaomo le, mtui mthoh ni ong ye khe ma khe ni phai mi abo no sa sakhnari khe. Acha. Bari khasa sungha khe ma tong poila wo. Tini chung boro Kanchanpur Sub Divisional Hospital wo chung ma phaimo. Chung Khasnam para ni YBA hingkhe Anando ni region tuithenai YBA rao khe chung phailai ou. Lai thanngnai wo khrouhnoi phehlaimo ni karon no búthaihlai mi hing ye chung sahka sahka mku mku le chung khnalai pai nang khna. Gonthona brejak khe song thanng abo sole chung sisouh ya, are pho abo je thoinaima, a brouhma khe chini Khasnam para ni nou. Bung khe bsai la ye tauboi hathái yo haing thanngja ha. Thanng ye brao bosi noi tui khna lalai ye tongmo. Taoh wo bung khnamo dei khe bung pregnant se hing khna ou. Bung no bsai bai buahmo ni tate wo ro hospital souhphai ye bini praing choha hing ye chung para ni brouh chung khna ha. Taoh wo chung boro bosuh brouh chung Khasnam para ni chung phailai ou, bini mmang no la ni hing ye. Aro mi bari choung thanng sing khe bkha du ye ma tong ou, broi houh nang keha, broiha brouh Haria Boidesi yo bung haing thanng ye, bsai bsa hing khe Isor bai baha khe bung joto suh nouhkhong ni daito hing ye ma bung lohha sa rao khaoh ye bung asa ye thanngmo, a brouh se bini praing la hih mi. Are ong baoh ye chung joto para ni brouh hing khe YBA joto suh chung kha sakhruh ou. Are hing phi pho je brekhe ye ain niyom dustur wo ktha chung abo dei khe chung hinglai ni choung ou. Je ong phi pho tini yo boro postmortem khe pai haing khna ou. Postmortem khe pai yagmo ni karon no chung taoh gari pho no chung tui phailai ha. Chung bung no bausa ye chung tuinang ra ni hing ye chung phailai mano tini yo. Mmang le chung Khasnam para ma tuinang ra nai ha. Mang bai sing khe je zaga wo bung asa ye phai ha, abo zaga wo se bini praing chomo ong baoh ye, bini pho chaya pho, chuya pho, bini pho achaimo phoraimo tongpai ou. Bini bsa mtui ni jer pho se aro Khasnam wo tong ou. Abo ong baoh ye bini mmang no chung lan phailai ou, chung bini mmang no la ye tini Khasnam para ma tuinang nai. Tini yo actually ro chung YBA rao ma thummo, bak thumlaimo, taiphuh jang chini baikna pho no saha khaphang muhtoi klái ou. Maming khe thoi yo ano kri ye bihih bsai phongthou, achaimo phongthou, doctor rao aokchai boido khe nailai se chung ma tong ou. Abo khongnaima no se nijeni bihih no búthaihmaimo rao le chung khaphang wo tma hing sanai choung salamai ya. Akhe baoh ye bo nang ni channel ni madhyome yo, nang ni channel ni doi yo kchaih ni choung ou. Chini Bru ni society yo bodeima ghotona tre tangthou. Jodi bodeima ghotona ong hang khe chung YBA rao bo no chung khatungmai ya hing bo nang ni channel madhyome yo joto no message ri ou. Ang khe Anando Bazar Region YBA ni president, aini mung khe Ajib Reang, kam central president ni, CAC ni, CAC ni chief organizing secretary. Ro Kanchanpur region no ang krung slahmai ya, arpho chini region ni bsing tre ro Asapara unit rao pho no tong.